Сагта Агын тала руу буряадай найман эсэгын угсаатадай зөөжэ ерэхэ үедэ Ага-Хангилай сагаангууд угайхид баһал наашаа зөөжэ ерэлсэһэн ха. Жэл жэлээр хубаржа ерэхэдээ, тэдэнэй эгээл һүүлшынхидынь 19-дэхи зуун жэлэй эхин багта ерэһэн гээд түүхын дэбтэртэ хэлэгдэнэ. Тиихэдээ Агын голой хойто эрьеэр түбхинэһэн ха. Манай Ага-Хангил нютагта ехэнхинь сагаангууд омогой арад зон ажаһуудаг. Сагаангууд байра сагаан, түгнэ сагаан гэжэ хубаардаг. Юундэ түгнэ сагаан бэ гэхэдэ, Түгнэ нютагһаа, мүнөөнэй Буряад Республикын нютаг, тэндэһээ Муху капитан гэжэ хүнэй ударилга доро 200 гаран зон айл гэр бүлэ наашаа ерэһэн байна. Но Муху капитан гээшэ, это, курсовой Доржо гэжэ ажалай ветеран, ветеринар, хөөрэхэдөө ехэл монгол бэшэг мэдэдэг, шанга, зөөришье бариха, засагшье бариха шадалтай шанга хүн байһан байгаа. 20-дохи зуун жэлэй эхиндэ сагаангууд угайхид Доодо ба Дээдэ Үлдиргэ, баһал Доодо ба Дээдэ Хулинда, Жэбхээһэн, Хуурай Хила гэхэ мэтын нютагуудта үмсөөрөө түбхинэжэ, 100 гаран жэлдэ ажаһууһан байна. Харин октябриин хубисхалһаа хойшо хубиин байдал дүүрэжэ, газар эдлүүрилхэ хамтаралнууд ба жэжэхэн хамтын ажахынууд байгуулагдаба. Тон түрүүн лэ 30 оной мартын эхиндэ Лодон Линховоин партиин ударилдалгаар, захяагаар нютагаа ерэжэ, Калининай коммуна бии болгоһон байгаа. Тиигээд энэ жэшээгээр Хулинда, Үлдиргэ, Нарин, Агын голой буряад зомнай бишыхан артель, ТОЗ, коммуна бии болгожо, долоон бишыхан ажахынууд байһан байгаа. Тэрэл 1930 онһоо «Победа» ажахын түүхэ тоологдоно. Энэ карта дээрэ тэрэ үедэ байгуулагдаһан долоон ажахынууд харагдана. 1930 ондо «Августын 1» гэһэн артель байгуулагдаа. Удаань Заха Горхон, Хара Бэлшэр гэһэн ТОЗ-ууд, «Мартын 8» гэһэн ТОЗ ба «Болод» гэһэн артель, Хилгэндэ гэһэн ТОЗ ба Калининай нэрэмжэтэ коммуна. Баймга жэжэ бутархай ажахынуудые нэгэдүүлжэ, ажахынуудаа ехэдхэхэ гэһэн шиидхэбэри гараһан байна. Тиигэжэ 1934 ондо Хара Бэлшэр, Заха Горхон хоёр нэгэдэжэ, Блюхерэй нэрэмжэтэ ажахы болоһон байна. Харин хойшодоо Блюхер арадай дайсан байба гээд, Чкаловай нэрэмжэтэ болгоһон байна. 1933 ондо Калининай нэрэмжэтэ ажахы ба «Болод» гэһэн артель хоёр нэгэдэжэ, Молотовай нэрэмжэтэ ажахы болоо. Тэрэ ажахы мүнөө байгша Ага-Хангил һууринай түбэй центр дээрэ байрлаһан хадаа. 1934 ондо Хилгэндэ, «Мартын 8» хоёр ниилэжэ, «Мартын 8» гэһэн артель бии болобо. Эдэ дүрбэн ажахынууд, Чкаловай нэрэмжэтэ, «Августын 1», Молотов ба «Мартын 8» гэгшэд 1950 он болотор ажаллажа байгаа. Манай үеын шэнги олон ябадаг тэрэ, тэрэ үедэ машина, трактор гэжэ үгы. Сараар газар хахалха. Машина, тракторнууд хожом бии болоо гээшэ 50-яад ондо. 1950 ондо ехэ суглаан зарлагдажа, тэрэ үеын засагай шиидхэбэреэр дүрбэн ажахынуудые дахяад нэгэдүүлжэ, нэгэ ехэ ажахы бии болгохо ябуулга эхилээ. 50 ондо ниилэхэдэнь би хүүгэд, 6-тай ябаһан хүн ааб даа, тиигээд. Тэрэл энэ юундэ, Хошуун-Дүүрэн наада дүрбэн тээһээ энэхэн юун гээд, центрэймнай хойно, Дунда Нюрган гэдэг гээшэ ааб даа, Хошуун-Дүүрэн наада. Тэндэ дүрбэн тээһээ дүрбэн тон наһатай зон лэ нютаг бүхэнэй, дүрбэн колхозой туг барижа ниилээ һэн гэжэ хөөрэлдэдэг. Тиигээд тэндэ ехэ найр хэһэн юм ааб даа. Барилдаан, бүхэ барилдаан, һур харбаан, хубаалжал найр хэжэ. Тиижэ дүрбэн колхоз лэ ниилэһэн гээшэ ааб даа. Найр гээшэ олиггүй ехэ найр хэһэн, тэндэ Бадмажабай гэжэ манай тэрэ ахаймнай округой дарга байһан. Тэрэ хүн тэндэл одоо байлсаһан байна. Тиихэдэ тэрэ барилдаа хэжэ, энэ дабаа хаа гарбааб, дабаа гэжэ. Тэрэ хүн тэндэ ехэ бүхэ болоһон, догооншон байһан, нютаг бүхэнһөө бүхэшүүл сугларһан. Тиигээд тэрэ ямар хэн, ямар нэрэ үгэхэ гээшэбибди гэлсээн болоһон юм ааб даа, тиихэдэнь лэ элдэбын нэрэнүүшхэнүүд хэлэһэн юм ааб даа. Тиигээд Бадмажабай хэлэһэн гэдэг, тэрэл победа, хожиилбэ гээшэ даа юм. Иигээд хадаа тэрэ «Победа» гэжэ нэрэ үгөөд, «Победа» гэжэ нэрэтэй болоһон гэдэг. Колхоз ошохо. Дээгүүрээ хоёр колхоз гэжэ ниилэхэ гэжэ хөөрэлдэжэ байһан. 1 августа, Чкалов хоёр. Тиигээд тэрэниие Бадмажабай дуулаад, энэ иижэ болохогүй, таанад хуу адли энэ дүрбэн лэ колхоз ниилэгты. Дээдэ хажуутнай шадалтай, мүнөө энэ доодо хажуутнай ябалта. Иижэ дүрбэн боложо ниилэгты гэһэн байна. Тиигээд, ну, центрээ хаана хэхэ гээшэб гэжэ хөөрэлдэхэдэнь, зариманиинь дээшэнь Чкаловта хэхэ гэлсэһэн юм ааб даа. Чкаловай зон юм байна. Тиихэдэнь үгы, болохогүй, энэ дундаа хэгты гэжэ. Энэ Молотов гээшэ, энэ мүнөө центрын тэрэ Молотов гэжэ колхоз байһан. Тэрэ Молотовой центр дээрэ центрээ хэһэн. Тиимэ юутэй. Тиигээд тэрэ наадахань хэлэхэ болоо һаа, тэрэ адуун моридоймни мүнөө иимэ тамга, тэрэ хуу Молотовойнгоо юугээр, тэрэ түлхюур тамга Молотовой, хоёр шэхэнэйнь шуурхай, тэрэ иимэ юумэмни хуу Молотовой. Тэрээгээр адуугаа шаамни юм байна гээшэ ааб даа. «Победа» ажахын эгээ түрүүшын түрүүлэгшөөр Чкаловай нэрэмжэтэ артелиие ударидажа ябаһан Жамбал-Доржын Жамьян гэжэ хүн томилогдобо. Юундэб гэбэл, ажахынь бултанһаа хүдэр, шадалтай, тиихэдээ шадамар түрүүлэгшэ тоотой байгаа юм даа. Мал ажал, хонин ажал, энэ таряан ажал гээшэл арга шадал соогоо хүгжэжэ, яһала зон нүхэдэй һайгаар лэ юумэн аалихан дээшээ ябаһан. Тиигээд лэ тэрэ үедэ юумэн хатуу байгаа, юумэн хомор байгаа, техникэ гээшэ үсөөн байгаа, хүтэлһэн хүндэ хүндэшэг байгаа. Тиигээшье һаань лэ хүндые хүндэ гээгүй, хатууе хатуу гэнгүй лэ зон хүдэлһэн. Тиигээд тэрэ би 10-тай байхадаа, намайе хэн, Хандамай Батсаран, Сэбэгэй Сэмпил, иигээд Аюушын Арсалан гэжэ мүнөө байна, эдэ намайе дахуулжа, энэ Хүрэгшөө гэжэ нютаг үбһэндэ дахуулжа абаашаа һэн. Би 10-тай хүбүүн лэ колхозой бүдүүн хүнүүдээр адли лэ ажал хэжэ эхилээ һэм би. Би 1973 ондо Благовещенскэ хүдөө ажахын институт дүүргээд, залуу специалистээр ерээд хүдэлөө һэм би. Тиихэдэмни колхозой түрүүлэгшэ Чернинов Сэрэнжаб Чернинович байгаа. Тэрэ хүн, би һананаб, ехэ эдэбхитэй, бэрхээр хүдэлдэг хүн һэн. Тиигээд би тэрэ хүниие багшамни гэжэ хэлэхэдэ хамаагүй байна. Минии энэ хүрэтэрөө ябаһан ябадал гурбан хуби болодог гэжэ һанадагби. 30 наһан хүрэтэр ехэнхинь Могойтын райондо, 60 наһан хүрэтэр Агын райондо, энэ хүрэтэрөө Дулдаргын райондо 30-30 жэлээр хубааран татажа, өөрыгөө бододогби. Тиигээд энээн соогоо олон нүхэдтэй ябааб, олон зоной дунда хүдэлөөб. Ямар һайн һайхан нүхэдүүд хүдэлһэн, сугтаа ябаһан, ажал хүдэлмэри хэхэдэ дүнгэлсэдэгшье, туһалдагшье, ноёд һайшаа хуу ехэл һайнаар һанагдадаг. Томо ажахы болоходоо, сабшалан, таряалан гэхэ мэтэ эдлүүриин газар, адуу мал болоод бэшэшье хэрэгсэл нэгэ гарай мэдэлдэ ороходоо, ажал бүтэсэтэй боложо эхилээ. Хамтын хүсөөр олдоһон олзын горитой тула шэнэ техникэ абаха, түбэй центртэ барилга ябуулха, хүдөө һууринууд хүрэтэр зайн галай утаһа татаха болоод, баһа малайшье байра бариха арга боломжо олдоо. Тиигэжэ «Победа» ажахын хүгжэлтэ эхилээ. Ниилэһэн жэлдээ 1000 гаран адуутай, 2000 гаран үхэртэй, 14 мянгаһаа үлүү хонитой, 200 гаран тэмээтэй ажахы байгаа. Түрүүлэгшэнэрые тоолобол, Жамбал-Доржын Жамьянай удаа Зодбоев Митэб гэжэ хүн түрүүлэгшэ болоо. Баһа хойшодоо Догдомой Батсэрэн, Сэбэнов Дашадондог, Дансаранов Дамдин, Эрэгдэлов Рим, Чернинов Сэрэнжаб, Бимбаев Ошоржаб, Лубсанов Болод, Жамбал-Доржиев Содном, Жамбалов Бабу-Доржо, Пагмаев Улзыта, Гончиков Баир болоод мүнөө Дамбиев Валентин ажаллажа байнхай. 1960-аад, 70-аад онуудта гүрэнэй байдал өөдэлжэ, «Победа» ажахын хүгжэлтэ улам дээшэлээ. 1962 ондо түбэй центртэ соёлой шулуун байшан баригдаа. 1965 ондо 8 жэлэй һургуули баригдаа. 1968 ондо Эсэгын дайнһаа бусаагүй сэрэгшэдэй хүшөө бодхоогдоо. 1970 ондо хүдөөгэй һургуулиин хүүгэдэй байра баригдаа. Тэрэ үедэ «Победа» ажахын эгээл ехэ хүгжэлтэ абажа байһан саг болоно. Тэрэ хүгжэлтын эхин ажалһаа, бага ехэгүй хүүгэдтэеэ хамта булта ажал хэдэг байгаа. Зунай сагта бүхы хүүгэд лэ үбһэ хулһанда гээд лэ тармуул, косилка, гараар үбһэ сабшаха, энэ мэтэ ажал лэ хуу хэжэл үндыһэн лэ даа. Мори тэргээр харшын шэрхэ. Бүхэли һүни уһа шэрэжэ хонохо, уһаар ябаха. Нэгэ хүн лэ, тэрэл лэ уһа шэрэжэл бүхэли һүни поле тойрожо ябаагүйдөө болохогүй. Харшын шэрхэ даа. Тэрэшни үнэншэхөөр бэшэ саг байһан бэ даа, мүнөө одоо худалаар гэжэ хэлэхэ. Эдихэ юумэн орооһоной шүлэн. Хүнэй сэдьхэл, сознани, үзэл һайн байһан гээшэл даа. Мал ажал хэхэл муу түүхэ болотор 17 үнеэ һаажа шадалаа. Мүнөө нэгэ һүүлээр үбһэн тосогтой, таряан тосогтой үүлдэл ябаа тэрэ. Хүүгэдээ яагаад бараад ошоод ябадаг байһан юм бэ, мүнөө һанаад. Тэрэ энэ һайн ябаагүй хойно, тэрэ сагта ябаһан зон лэ үгы болоторол ябаһан лэ даа. Дүшөөд, арбаад гаран оной, хорёод, гушаад оной зон лэ хара хүүгэдһээ ябаһан лэ юм гээл даа. Ага-Хангил нютагые харюусалгатай, хүбэлгэн зотой гэдэг. Тиигээшье буряад зон даруу зантай, ноёдой урдаһаа дуугархагүй, даабариинь үлүүлэн дүүргэхые оролдодог юм. Тиимэл хадаа Эсэгын дайнай эхилхэдэ нютагтаа олохон хүүгэд ба эхэнэрнүүд бүтэшэгүүлэнгүй бүхы хүндэ ажал хээд байгаа. Дайнай хүндэ жэлнүүдтэ Ага-Хангилай Победын ажахын эхэнэрнүүдэй Димид Манзрановагай тракторна бригада холуур суурхаһан юм. Дайнай һүүлээр хатуу жэлнүүд болоо һааб даа. Юумэн хомор даа. Хүн зон тэрэ үедэ баһал жэгтэй ехэ шанга үедэл хүдэлһэн гээшэл даа. Ажал хүдэлмэри хэһэн даа. Дайнһаа бусаһан фронтовигууд, эндээ байһан, ажал хэжэ байһан эхэнэр зон даа, наһатай зон, хүүгэд, хүгшэд иигээд лэ дайнай һүүлэй жэлнүүдтэ зүгөөр бүри ехэ ажал хэжэ байһан гээшэл даа. Юрэдөө тон үнэниинь хэлээ һаа, эдихэ хоол муутай, хубсаһа муутай. Иигээд лэ тиигээшье хадаа ажал хэхэ ёһотой лэ гэжэл хүн амитан ажалдал лэ булта ябадаг лэ. Ажал гээшые юунһээшье, ниитын ажал гээшые юунһээшье урид бододог иимэл байһан гээшэл даа. Дайнай һүүлээршье трактор жолоодохо эхэнэрнүүд олон байгаа. Бүри 1980-аад онуудта Победын эхэнэрнүүдэй тракторна бригада баһал суурхуулжа ябаа. Тэрэ үедэ зерновое звено гээд движение эхилээ даа. Тэрэ Догойто, Харганаагшата, Стафеева ябажа эхилээ байгаа һая. Тиигээд манай эндэ Жаргал Цыбенов ахын, Нимаева Мэдэгма хоёр нэгэ-нэгэ первое, второе звено абаад, даажа абаад, таряан ажалда ороо. Өөһэдөө нэгэ мянгаад га таряа, үшөө тэрэнэй почти зэргэ нэгэ 700-гаад га пар хахалдаг байгаа. Тиигээд тэрэ үедэ активна зониие үшөө дээшэнь гаргадаг, тэрэ элдэбын, в общем, Цыбеновые выдвигайгаад, тиигээд депутат болоод РСФСР-эй, а звенонь ничего хүдэлдэг һэн район соогоо. Тэрэ үедэ олиггүй һайнаар таряа ургуулдаг һэмди. Колхозоймнай түрүүлэгшэ Лубсанов Болот Лубсанович байдаг байгаа. Главный инженер Удбылов Цывендоржи Удбылович. Энэ мүнөө байгша түрүүлэгшэмнай Валентин Дамбиев механигаар ябадаг һэн, намтай һайсал дахасалдажа, эндэ тэндэ ажалда ябаһамди. Би энэ хүбүүе яһала һайн ажалдаа, мүнөө сагта һайн ажалдаа ябажа байна гэжэ тоолодогби. Тэрэ үедэ ажал урагшатай, юумэндэ ябахада урматай, мүрысөөн юумэн, Догойтой мүрысэдэг һэмди. Үдэр һүнигүй лэ ажал, ажал, гансал ажал гээд лэ хуу ябадаг байһан гэлди даа. Минии хүдэлжэ байхадамни табяад машинатай, арбаад легковой, дүшөөд грузовой, табяад зон шофёрнууд хүдэлдэг байгаа. 80 ондо колхозой түрүүлэгшэ Болот Лубсанович намайе завгар болыш даа гэхэдэнь, ошомогүйн дуулжа, завгараар хүдэлжэ. Тиигээд манай автопарк яһала, район соогоо яһала һайн нэрэтэй. Өөрынгөө хүсөөр үбһөө юугээ дүүргэдэг, бүхы өөрынгөө хэрэгтэй ажалаа бултан тэрээгээрээ, өөрынгөө техникээр хэдэг. Тэрээгээрээ бага сага магтуулдагшье тиимэ байһамди. Тиигээд залуу хүбүүд, олон хүбүүд ажал хээ. Манай Ага-Хангил Победа колхозой бүхы шэрэхэ юумэмнай хуу, үбһөө хулһамнай хуу хүдөөдэ байгаа. Хүдөөһөө Забайкальска, Краснокаменска районһоо малайнгаа хоол шэрэдэг, тиигээд лэ тэрэ малайнгаа хоол өөрынгөө техникээр лэ хуу шэрэдэг байгаалди даа. «Победа» ажахы адуу тэжээжэ, хурдан моридоор нилээд суурхаһан, мүнөөшье суурхаһаар зандаа. Манайш эндэ өөһэдымнай үүлтэрэй морид байһан юм ааб даа, тиигээд тэрэниие лэ мүнөө сагайнгаа үеын иимэ шэнгэн шуһанай холимог иимэ доошоо асарха яахал иимэ хөөрэлдөөн болоһон. Манай эндэ айл эхилжэ, «Дружба», иигээд Согто-Хангилда иимэ колхозууд, Хара-Шэбэр лэ асаржа эхилээд байһан. Тиихэдэнь би ороходоо юу, Ростов ошоо гээшэ һэм би. Тиигээд тэндэһээ асарааб, тэрэнэй һүүлээр лэ юу, Украина ошооб. Тэндэһээ асарааб даа, хэды хоёр адуу асараа гээшэ һэмди. Тиигээд Рейд, Галс гэжэ хоёр азарга. Тиигээд Нальчик ошожо, Нальчигһаа Саарта нэгэ гүү, тиихэдэ Тайфун азарга. Иимэнүүд юул асаржа суглуулжа. Тиигээд һүүлээрнь Шэтын госконюшнитай хөөрэлдэжэ, Ростовһоо үшөө табан гүү асараа гээшэ һэмди. Тиигээл саашань лэ эндэл хуу ажал хэжэл. Тэрэнэймнай түл юумэн бии болжол. Яһала эндэ Улаан-Үдэһөө эхилээд лэ Шэтэ соогоо, область соогоо даа хуу гүйлдэжэл, иигэжэл ябажа эхилһэн юм лэ даа. Тиигээд лэ наашаа одоогууд лэ хуу хүүгэдүүд ябадаг байгаа. Энэ моринмнай юун, Резонанс гээд, 4 наһатай азарга. Энэмнай энэ Забайкальска крайдамнай түрэгдэһэн. Английска чистокровна болоно. Мүнөө жэл энэмнай хэды, зургаан гүйдэл гүйгөө, дүрбэн шүүгөө, нэгэ хоёрдохи, нэгэ гурбадахи болоол даа. Тиигээд гэхэдэ, эндэмнай бүдүүн гурбан производитель азаргатай байнабди. Нэгэниинь гэхэдэ юундэ, тэрэ Францада түрэгдэһэн, Француз гээд нэрэтэй. Үзэлһээн гүйһэн, нядан жэл, энэ жэлһээ гүүдүүдээ гэшхүүлжэ эхилһэмди. Ерэхэ жэл түлнүүдынь гараха ёһотой. Тиигээд Эдмунд гээд чистокровка байна. Тиигээд баһа эндэ түрэгдэһэн тэрэ Реймсмнай байгаабди, суутай. Тиигээд эндэмнай олон гүүд юухэмнай хуу байна. 1990-ээд онуудай эхиндэ гүрэнэй һурамал байдал эбдэржэ, хамтын ажахынуудай амидарха нүхэсэл хубилба. Тиихэдэнь ажалай элдэбын шэнэ аргануудые бэдэрхэ саг ерээ. Хамтын малые гэр бүлөөрөө бригада болоод ажаллажашье туршаа. Ажахын тамга нэрэшье хэды һэлгээ. 1980-яад онуудта залуу һургуулитан нютагтаа түрэл ажахыдаа хүдэлхэ эрмэлзэлтэй байгаа. Гарнуудаа үргэһэн эдэ үхибүүд мүнөө бүдүүн зон боложо, ажахыда ажаллаһаар. Мүнөө малшад хамтын малые арендын аргаар ажалладаг болонхой. Гүрэнэй засаг ёһын ба нэрэ тамгын хэды һэлгээшье һаа, ажалаа ябуулжа байһан зоной ухаан сэдьхэл хуушаараа, хэхэ ажалаа хэжэл ябаха. Но основном энэ малшадууднай хуу аренда дээрэ гаран ошообди, тиигээд хуу өөһэдөө ехэнхинь үбһэ хулһаа бэлдэдэг болоһон. Но аргаахан хуу, но колхозой бууса дээрэ малтайгаар тэрэ арендна платаяа юухаяа хубаагаад, хонишод 20 процент түлөө үгэдэг, бэшыень хуу өөһэдтөө абадаг. Үхэршэд 50 процентынь тугалаа өөһэдтөө абаад, бэшыень хуу өөһэдтөө абаад, но бэшэ расход юухаяа өөһэдөө даагаад, нэгэ үнсэнэй ябадалай юумэндэ аргаахан хорожо байнал даа. Но тиихэдэ адуун өөһэдөө тиигээд баһа арендна проценттэй байдаг, 30, 70 гээд. Но тон колхозой дааха юун дээрэнь мүнөө нэгэ 200-гаад мал, үхэр гүүртэ общоор баряад байдагбди. Тиихэдэ конюшня байна гээшэ ааб даа, 130-аад толгой спортивна будённовска породын моридууд. 2009 ондо энэ казахска белоголово малай юугээр лицензитэй болообди, племрепродуктор болообди. Тэрэнээ, но, жэл бүри элдэбын тоотой болодог, гүрэнэй господдержка болодог гээшэ. Тиихэдэ 2011 ондо энэ племенной репродуктор болообди, будённовска породоор, энэ гүйгөөшэ морид юугээр, баһа лицензитэй болообди. Мүнөө сагта хоёр лицензитэй байнабди. Тэрээгээр энэ гүрэнэй поддержка, субсиди хуу саарһа хуряагаад, но, бага ехэшье һаань мүнгэ яһала абадаг гээшэбди. Эндэ абатамни байһан юм ааб даа, тиигээд абатан пенсидэ гаража ошоод, тиигээд мүнөө би үлэһөөр 10 гаран жэл хүдэлжэ байнаб. Хониндо ябааб. Тиигээд нэгэ хэды 5-6 жэл буруудые хараад, мүнөө үнеэдые харанаб. Арендэ дээрэл. Үбһэ юумэн хүрэхэл даа, тиигээд лэ мүнөө гандаа шаанчаад лэ абаад. Манай колхоз 4000 гаран хонитойбди. 700-гаад үхэртэйбди. 400 гаран адуутайбди. Тиигээд лэ бидэ малай арга шадалаар бүхы энэ колхозойнгоошье, үмсынгөөшье малаа профилактика хэжэ, ажаллажа, аргалжал байдаг лэ даа. Мүнөө жэл бидэ хонин дээрээ 4 жэл болжо байнабди. Тиигээд хонимнай, 700-гаад хонитойбди. Саһан эртээр буугаа шатаа. Яһала дулаан байжа, саһамнай хайлан алдаа яһала. Тиигэбэшье һайнаар хайлаагүйнэм нэ. Хүйтэрөө һаань баһал юундэмнай, малда муу байха юм ааб даа. Корка болоходоо. Саашадаа иигээд лэ. Яһала ничего даа. Мүнөө манда 500 түрэхэ хонитойбди, 500 гаран. Тиигээд мүнөө үбэлдөө үбэлдэржэ, үбһэ юумэ абаабди. Үбһэ юумэ хүрэхэ гэжэ һананабди. Һайн түл абаха гэжэ оролдохо юм. Бүхы һанаан тиимэ. Нэ, 92 ондол сэлхаатанай адуун дээрэ, 96 онһоо Победа колхозойнгоо адуун дээрэ мүнөө болотор ябагдана даа. Ябаа соо болбол үсөөгөө муу ябадаггүй, али улаһаан. Түлэшье һайн абадаг, 300 гаран адуутайбди. Али 20-ёод жэл адуундал ябагдажа байна лэ даа. Победа ажахын мүнөө хүдөө ажахын продукци бии болгохо үүргэеэ үргэлжэлүүлһээр. Малаа үдхэхын тула хоол хэрэгтэй, тэрэнэй тула таряа тариха, газар элдүүрилхэ болоод лэ, үнэн дээрээ нөөхил 100-гаад жэлдэ хэжэ байһан ажал хэгдэжэл байнхай. Гансал мүнөөнэй техника хүнэй гар алмадаг болонхой. Хамтын ажалда ябаһан зоной тоо үсөөрөө. Мүнөө сентябриин эхин, үбһэнэй бригадамнай ажалаа дүүргэжэ байна гээшэ. Үбһэмнай дүүрэхэ дүтэлжэ байна. Тиигээд ондоо тээшээ үбһэ сабшаха юутэйбди, тиихэдэ ошохо байхабди. А мүнөө сагта иигээд тон манай энэ районой, округой, но, Шэтын, но, Забкрайяа соо, юун соо, но, хэлэхэ байна, ехэ магтанашьегүй, но, манай энэ хозяйство яһала дээгүүр байдаг гэжэ һананаб, показатель юумэнэй соо. Энэ хүдэлжэ байһан хүнэй, зонойнгоо оролдоһоор яһала дээгүүр байдаг гээшэбди. Таряа талхаар шаа, үхэр малай шаа, приплод юумэн яһала хуу һайн байдаг. Отчётность, бухгалтерская отчётность юумэнэй. Сэрэгма Сандановна Ринчинова 20 гаран жэл хүдэлжэ байна бухгалтераар. Хуу бүхы юумэнэй хуу яһала муу бэшэ гэжэ һанагдана. Тиигээд яһала хэлэнэй соо бэзэ даа, хоёр лицензитэй болоһон юм даа. Тиихэдэ почти жэл бүхэндэ яһала гүрэнэй, крайн, район, округойнгоо шангалда яһала хүртэжэ байдаг лэ даа. Мүнөө сагта ехэ оролдостой Улбылов Цэвээн Доржохоевна гээд байна гээшэ ааб даа. 70-тай, мүнөө жэл 70-тай болоо, үшөө ажалаа хэжэл ябадаг. Энэ край соо 40 жэл инженерээр, главный инженер хүдэлһэн хүн үгыл гэжэ һанагдана. Тиигээд лэ. Но яахал, мүнөө харахада, ушаргүй залуушуул, хүдөөгээ жэлдэ ехэ булялданагүй гээшэ ааб даа, тиигээд лэ. Пенсионный возрасттайшье хүнүүднай, Дамбиев Баяр ахай, 48 оной хүн. Ажалаа хэжэ, эндэ бригада дээрэ сезонно хэды ябадаг. Хабарта таряан бригадада ябана, мүнөө үбһэн бригадада. Тиихээр үбһэнэйнгээ барагсаан болоходо, һөөргөө таряан болодог. Хамбаанаар 67-той болошоһон лэ, үшөө ябажа байдаг хүн байна бшуу даа. Тиихэдэ энэ Митупова Бальжинима ахай баһа пенсионный возрасттай болоһон. Косовица дээрэ энэ КТП-гаар жэл бүри ябана. Тиигээд лэ энэ ябаһан костяк зонууднай хуу лэ ажалаа хээд лэ. Таряан бригадада Санжимитупов Цыденжаб ахай, баһа 48 оной хүн. Ехэ оролдостой. Тиигээд лэ. Но үбһэн бригадада, таряан бригадада, энэ малшадууд гээд лэ. Основной нэгэ костяк коллектив болоод лэ байһан зонууднай гээд. Ехэ урагшатай ажалаа хэнэ гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ эдэ нүхэдтөө хуу ехэ гэр бүлэдэнь һайн һайханиие хүсөөд лэ. Үбшэ хабшанда дайралдангүй, удаан наһа наалхыень, маанадые хүхюулжэ, үшөө гээд лэ нютагаа хаража, урагшаа татажа ябахыень ехэ хүсэхэ байнаб даа. Энэ Ага-Хангил нютагай зон зохидтой, нютаг һайтай зон шэгдэ. Энэ аяар бүгэдэ буряадай, монгол буряадай угсаатанай дунда энэ Алтаргана наадан болодог гээшэ ааб даа. Олдохо юм болжо байна. Эндэ сэхыень хэлэхэдэл, энэ Буряадай юун соо лэ, Ага-Хангилай лэ, эрын гурбан наадые лэ манай Ага-Хангил нютаг лэ шүүдэг гээшэ гэжэ хэлэхэдэл эндүү болохогүй. Иимэ һайхан нютагтай, зохидтой иимэ газарта оршожо һуудаг зомди. Энэ оройдоо Ага-Могойтын гол тэгэн дунда, хайшаа ошохо шадлаа, Шэтэ-Бэдэ ошоходо, поездто һуухада, ямар дутуу, иимэ гоё газарта баригдаһан нютагтай гээшэбибди гэжэ бидэ омогорхожо байдагбди даа. Тиигээд энэ ябаһан зомнай, ажалаа хэжэ ябаһан зомнай шуран бэрхэ, шуумай, иимэ зон шэгдэ. Энэ 85 жэл соо ажалда ябаһан зонууд, ветеранууд, пенсионернууд, бүхы хозяйствоёо үндылгэһэн, хүл дээрэнь гаргалсаһан зон байна. Тэдэндэ баһа һайн һайханиие хүсэхэ ёһотой байнабди. Бүхы нютагайхидта ажалдань амжалта, һайн лэ хуу ябаял даа гэжэл. Хуу бараг лэ ябаял даа гэжэл. Энэ нютагаймнай арад зон лэ энхэ элүүр, энхэ тайбан, ажал хүдэлжэ, һайхан ажалдаа амжалтатай, арад зондоо хүндэтэй, энхэ элүүр, энхэ тайбан лэ. Бултадаа һайн һайхан лэ, орон нютагаа мартангүй лэ һайн ябаха болтогой гэхэ юм даа. Би өөрынгөө зүгһөө эдэ мүнөө хүдэлжэ байһан Ага-Хангилайхиндаа энхэ элүүрые, бурхандаа мүргэжэ, буянтай ябагты гэжэ. Иигээд лэ хүүгэдээ хүн болгожо, һайн һайхан һуухатнай болтогой гэжэ үреэнэб. Бүхы нютагайнгаа зондо колхозой юбилейн амар мэндые хүргэнэбди. Ажалдаа амжалтатайнууд, һайн ажаһуухатнай баринабди. Энэ колхоз баһал сэгшэ наһатай зондо баярые хүргөөд лэ, элүүр энхые хүсөөд лэ, тиигээд лэ. Колхозойнгоо малшадта, ажалшадта мэндые хүргэжэ, һайн һайхан мал юумэниинь үдэжэ, һайн байхатнай хүсөөнэб. Мүнөө колхозойнгоо һайндэрөөр, 85 жэлээр бүхы малшадаа, ажалшадаа, ноёдоо бултыень амаршалаад лэ, булта бүгэдэ мэндэ һайн байял даа гээд. Ажал, мал һүрэгынь хуу бүтэн бүрин олон болжол, һайн түлөө юумэ абажал байял даа. Ага-Хангил нютагайнгаа бүхы зониие, хүгшэн залуугүй, һайн һайхан, элүүр энхэхэн, ажалдаа амжалтатай, урагшатай ябахыень хүсэнэл даа. Мүнөөнэй сагта ажал багаар хэнэ гэжэ һанадаг бэшэ, ябаһаар ехэ болохо юм бэзэ даа.